তুই একটা ফোন দে, ওই আছে দেখি। হ্যালো। কই রইবা বন্ধু তুমি? আমি তো বন্ধু একটু বারা। তোমার লাগি একজন ভাবি দেখছি। ও আচ্ছা, তে বারা নি? আচ্ছা, তে ঠিক আছে, ঘরো গেলে ফোন দিও। করো, করো, আমি করো। হ্যালো। ফোন ধর বে, ঘুরে একটা ফোন দি, ফোন ধরে না। কামর সময় ফোন দিলে ধরো না, এখন ফোন দিলে। আচ্ছা, তোমার ফোন কাটিয়া আমি এখন গেম খেলি। কাটিয়া দে ফোন। ফোন ধর বে, ফোন ধর, ফোন ধর। খালি ফোন দের রে, ও ফোনটা ধরিলি। হ্যালো বন্ধু। কই বা তুমি? ওই আমি ঘরো আইছি বন্ধু। ঘরো, ঘরো, ওই, ওই। তা বুঝো না রে বন্ধু, হুন্ডা আছে, এক টান মারছি আর ওর চারি ঘরো আইছি। তোমার লাগি এগু ভাবি দেখছিলাম, দেখলে তুমি মরি যাইবা। যা বন্ধু, হাছা নি? ও মাই, ঠিক আছে, বহুত দিনে তুমি একটা কাম করছো বন্ধু, একটা কামলা কাম করছো। ফটো দেও, ফটো দেও, সকালে ফটো দেও, ফটো দেও। আচ্ছা, তো এখন তোমারে তাইর ফটো দিরাম, বুঝছো নি? আর পরে তোমারে তাইর ভিডিও দিমু টিকটকর। আর তত সময় পর্যন্ত তাইরে লইয়া তুমি স্বপ্ন দেখো। আচ্ছা, আচ্ছা, অপেক্ষা আছি, সকালে, সকালে। ওকে বন্ধু, ঠিক আছে। A few moments later. বন্ধু ফটো দিব রে, ফটো কুম্বালা আইতো রে, আসলে। ফটো আয় না, আসলে দেখিয়া। এই, ইস, ইস, ইয়া মালিক। ইয়া, ফটো আইছে। ইয়া, ফটো আইছে রে, ও, ইয়া, দেখি, দেখি, দেখি। ইয়া। ইয়া মালিক, বন্ধু। তুমি ইতা কিতা কাম করলায়? ইয়া, দোস্ত। ইয়া, ফাটাফাটি। কল দি, কল দি বন্ধুরে। ও বন্ধু, ভাবি তো সেই রকম বন্ধু। ইয়া, আজ বন্ধু, বন্ধু, পুরানো পাইলাই। তো তুমি কাম করছো না বন্ধু, পার্টি দিমু, পার্টি, টেনশন লিও না, বুঝছো নি? তুমি ভাবির টিকটকর আইডি ভিডিও পাঠাও, মানে টিকটকর লিংক দেও, তাহলে ভিডিও পাঠাও। ওকে বন্ধু, সমস্যা নাই। ভিডিও আইব রে বো, ভিডিও আইলে ভিডিও দেখবো। আমি তো পুরা পাগল হই মরি দিমু, ইয়া আল্লাহ, মরি দিমু, না, ইয়া। পুরা পাগল হয়ে যাই। ভিডিও বন্ধু কুম্বালা দিব, তোমার তোলা দিন থাকি তা কথা, আমি তাই লইয়া যাবো ফাঁকা নেই। শপিংও যাওয়া লাগবো, শপিংও যাইমু, শপিংও গিয়ে নতুন কাপড় চোপড় লইমু। তাই ঠিক আছে, না নি? ঠিক আছে। আনি মনে যাইমু, নিয়ে গিয়ে, ইয়া, শালা, আমার তাই ঘুম লাগবে না রে। A few moments later. হ্যালো বন্ধু, কতক্ষণ বাদ হইছে না, এই ভিডিও ইটা নাই, সকাল দিলা হতে। উবা, আমি ভাত খাইয়ার। সকাল ভাত খাওয়া, ভাত খাওয়া। আমার ঘুম হারাম করে ফেলেছো তুমি। আচ্ছা। আমি এখন কবিতা লিখলাম লইয়া, মন্টিরে লইয়া। মন্টি, তুমি আমার চন্টি। মন্টি, তুমি আমার চন্টি। তোমায় নিয়ে দিব আমি একটা ঘন্টি। আমি তোমার রাজা, তুমি আমার রানী। তোমায় আমি নিয়ে যাব। এরপরে, না, ইস, ইসে না। একটা। তুমি আমার রানী, আমি তোমার রাজা। बन जा तू मेरी रानी, तेनू महल दवा दूंगा। ইয়েস ম্যান। না, র‍্যাপ, র‍্যাপ লেখি আমি। मैं हूँ तेरा राजा और तू ही मेरी रानी। आ, तू ही तो मेरे पास, आजा मेरी रानी। ইয়া, আমি তো পুরা পাগল হয়ে গেলাম। তো সময় ভিডিও ধরে নেবো। ফোন দে। দূর, খালি ফোন দে। হ্যালো। এ বন্ধু, ভিডিও দিলা তো ভাই সকাল, আমি অপেক্ষা করতাম আর কত বই? পানিটা খাইবার দে বে আমারে। তখন যাতে এতে আমি পাগল হয়ে গেলাম। ও মালিক, বন্ধুয়ে আমারে ফটো দি ভিডিও দিব রে, দেখো রে, ও শালা ভিডিও। ইয়েস ম্যান। ইয়া, ভিডিওর লাগি আমি অপেক্ষা করতাম, সময় কাটে না রে বো। ইয়েস, ইয়েস। মন্টি, হা, তোমার জন্য লিখেছি আমি হাতের মাঝে, দেখো না তুমি। এখন লিখবো বুকের মাঝে, আমি তোমার রাজা, তুমি আমার রানী। A few moments later. ভিডিও, ভিডিও রে, রান্না করে দেখি যাবো। এই ভিডিওর লাগি আমার প্ল্যানটা শেষ হয়ে গেছে। তাই তো গেল ভিডিও একবার। ইয়ো, আইছে ভিডিও, রাখি, তাহলে কি দেখি? এ, এগু কিতা দিল বে? বলে নু মন্টির ভিডিও দের। এগু কিতা বে? এগু কিগু বে? ও মাই গড, এগু কিগু গো? আমারে কিতা কইলো, এবলা কিতা দিল? কইলো মন্টির ভিডিও দের। এগু দেখি আর কিগুর ভিডিও দিলাইলো বে? আমারে তো এ ধোকা দিল, বেইমানি করলো আমার লগে। মরি জিনিস খাই। এই মুরগি ভুষ খাই। আসসালামু আলাইকুম প্রাণপ্রিয় ভিউয়ার্স সকল, আশা করি আপনারা সব ভালা আছইন। আলহামদুলিল্লাহ ভিউয়ার্স সকল, আপনারা সবর দোয়ায় আমরাও ভালা আছি। তো ভিউয়ার্স সকল, আজকে যে কমেডি একটা মানে নাটক দেখছইন, শর্ট ফিল্ম, তো এটা আমরা মূলত কেউরে কষ্ট দিবার লাগি করছি না, এটা জাস্ট আমরা একটা ফানি হিসাবে করছি, ফানি হিসাবে করছি, যেহেতু তাইন পাইয়া লইছইন। সো বিষয়ে জাস্ট আমরা মজা করছি এবং আপনারা সবরে এন্টারটেইনমেন্ট দেওয়ার চেষ্টা করছি। আর লগে তো আছইন আমার বন্ধু, তাইনও কষ্ট করছইন, কিছু কও বন্ধু। আমি কিতা কইতাম, সবাই আপনারা ভিডিওটা দেখবা আর সাবস্ক্রাইব করবা আমরার চ্যানেল, আর কমেন্ট কইলাম। আর কমেন্টস করবা এবং লাইক দিবা, আর শেয়ার করিয়া দেখার সুযোগ দিবা, আর অবশ্যই সাবস্ক্রাইব মারি বেল আইকন প্রেস করিয়া আমরার লগে থাকবা। আর ভিউয়ার্স সকল, আগামী কালকে আমরা শুক্রবারে আমরা একটা নাটকর শুটিংও যাইমু। আর খুব শীঘ্রই আমরার নাটকটা আইব, নাটকো আমার বন্ধু থাকবা লগে, আমি থাকবা লগে, আর আমার কিছু ফ্রেন্ড সকল থাকবো। আশা করি এবারকার যে নাটক বানাইমু, আপনারার খুব ভালা লাগবো দেখিয়া। তো অপেক্ষা করবা, খুব শীঘ্রই আমরার নাটকটা আইব। তো গাইজ, ভালা থাকবা, দেখা অইব অন্য কোনো দিন নেক্সট কোনো জাগাত, নেক্সট কোনো টপিক, নেক্সট কোনো ব্লগো। ততো সময় ভালা থাকবা, সুস্থ থাকবা। পিস।